يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة، АллахӀа ше вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа е беза болаш бола, беркате болаш бола мархий бутт чакхбоалаш ла. Йисар чӀоагӀа кӀезига ха я. ТӀаккха ер Ӏаламнаха массахана цхьа веза хьаьша санна е мархий бутт тӀаэца беза аьнна хьоахадеш да-кх, е мархий бутт хьатӀабоагӀача хана. ТӀаккха ер дӀабодача хана е мархий бутт цхьа геттара веза хьаьша дӀавахарах тарра саг гӀайгӀане хила веза, е мархий бутт дӀабодача хана. Цхьа геттара дика хьаьша хье волча веначул тӀехьагӀа геттара гӀадвахе, цунца ваха чам болаш, из дӀа ца вахийта чам болаш, иштта хул-кх сага хӀама, сага хьал. Иштта хила веза бусалба саг е мархий бутт дӀабахарах, е чакхбоалаш хиларах гӀайгӀане волаш, мухӀалла е йиса йолаш йола ха укх мархий беттах пайда баккха хьожаш, иштта хила веза бусалба саг. Ва бусалба саг, бусалба саг малав аьлча, даиман дикача хӀамах пайда боаккхаш вар ва. Дика долаш дола хӀама, цунца шийна пайда боаккхаш вар, пайда хьаэцаш вар цох. Из ва бусалба саг. Цудухьа Дала бусалба саг ва из аьнна, цу керастачарех хьакъоаставаьв. ХӀана аьлча кераста саго Дала шийна дика дар денначул тӀехьагӀа, цу дикачох шийна пайда баьккха бац. Из дика дар къоабалдаь дац, цо хьаийца дац кераста саго. Бакъда бусалба саго из къоабалдеш, из хьаийцад, из хьаэцарца Дала дикагӀа вар ва хьо аьнна, цох хьакъоаставаьв. Цудухьа бусалба саг мишта хила веза аьлча, даиман дикача хӀамах, цӀенача хӀамах шийна пайда боаккхаш, шийна пайда хургболаш дола хӀама хьадеш, иштта хила веза бусалба саг. Цудухьа е дӀахо йиса йолаш йола ха бусалба наха геттара чӀоагӀа лорае еза. ХӀана аьлча е ха чӀоагӀа кӀезига ха я ер, тахан е мархий бутт дӀабахарах тарра хӀара сага вахар дӀагӀоргда. Сага вахар, الإنسان يتكون من الأيام, аьннад. Саг деноех вӀашагӀвелла ва из. Деноех вӀашагӀвелла. Цхьа ди дӀадахачул тӀехьагӀа, إذا ذهب اليوم ذهب بعضك, аьннад. Цхьа ди дӀадахача, хьох цхьа дакъа дӀадахад хьона. Е хьа вахарах, хьа шерагӀа цхьа шу дӀадаьннад хьона, е цхьа ха дӀаяхай хьона, цхьа дакъа дӀадаьннад хьона. Цудухьа бусалба саг мишта хила веза, из хӀама даиман ший дег чу лоаттадеш, Даьллахь, хӀара ди дӀа мел доалача хана са Ӏоажал гаргагӀа я-кх, са валар гаргагӀа да-кх, яхаш, иштта цу уйла-нигатаца хила веза бусалба саг. Цудухьа е ха, йиса йолаш йола ха бусалба наха лорае еза. Салафий хьала тӀа хила деза вай хьалаш а, царгахь хинна йолаш йола гӀайгӀа, гӀулакх, царгахь мо из гӀайгӀа хилийта аьттув хургбац вай дегашка, хӀана аьлча вай иман ийша да, гӀийла да. Бакъда царна кӀезига мукъагӀа вай тара хургдолаш, е мархий бутт дӀабодача хана, дӀабоалача хана вай дегашка гӀайгӀа хила еза. СубхьаналлахӀ, иззал Дала дика баь болаш бола бутт, иззал Дала шийна чухьа беркаташ совдаьха болаш бола бутт дӀабоалаш ба-кх, чакхбоалаш ба-кх, яхаш, бусалба саг гӀайгӀане хила веза. Нагахь санна иштта цу хьала тӀа хьо хуле, Дала хьа хӀама тоадергда, иншааллахӀ. ТӀаккха цул тӀехьагӀа е бусалба наха суннат ахьлой, суннат ахьлой да аларца хьакъоасташ да-кх вай кхыча тувлабеннача нахах. ТӀаккха суннат ахьлой, цар шоай хӀамаш да, шоай куцаш да, иӀтикъади хаттарашкахьа, дог тешаш долча хаттарашкахьа, иштта гӀулакхашкахьа, уж кхыча нахах хьакъоасташ. ТӀаккха бусалба нах фу де деза аьлча, уж гӀулакхаш бусалба наха довза деза. Хийла бусалба нах фу ду аьлча, цхьацца долаш дола хаттараш Ӏомаде, цхьацца дола хаттараш леладе хьажий, тхо суннат ахьлоех да аьле, цхьа оагӀув хьа а лаьце, вож оагӀув кӀалбут. Бусалба нах иштта хила йиш яц. Бусалба нах мишта хила беза аьлча, бусалба дин, الإسلام يشمل حياة الإنسان, бусалба дин сага вахар чулоац, деррига сага вахар. Бусалба дин къаьстта Ӏа Далла Ӏибадат де долаш дайта дац. Бусалба дин наьха хӀама тоаде долаш дайта да лакхано АллахӀо. إن الدين عند الله الإسلام, Далла гарга цу Дала къоабал де долаш дола дин ислам да. Ислам дин да. Хьа кхетамца, са кхетамца дола ислам дац, Дала яхаш беса долаш дола ислам да из. АллахӀо яхаш беса. Хьажал, е динул ислам да шоана, е ислам да шоана, со раьза волаш дола ислам. Е ислам да шоана, аз шуга леладе аьнна ислам. Хьажал, Дала хоам баь долаш дола ислам, цо деррига вахар чулоац. Цхьа Ӏибадат оагӀув теркал яь Ӏеш дац ислам. Ӏибадат, гӀулакх, сага деррига вахар. Сага деррига вахар. Даьлаца йолаш йола гаргало, нахаца йолаш йола гаргало, еррига гаргало тоаеш, деррига хӀама тоадеш, иштта дайта да динул ислам. Нагахь санна из иштта децаре, наьха хӀама тоадеш хургдар бусалба дин. Наьха хӀама тоадеш, наьха хӀама чӀоагӀдеш, наха юкъе хозагӀа мел долаш дола хӀама дӀачӀоагӀдеш, иштта дин хургдар. Дала е дин да сона дезар аьнна хьакъоастадаь хургдар, наьха хӀама тоадеш из дин хинна децаре. Цудухьа из бусалба дин цхьа оагӀув теркал яь, вож оагӀув кӀалйита йиш яц вай. Вай суннат ахьлой дог тешаш долча хаттарашца хьакъоасташ да вай кхыча нахах. Цхьа моллагӀа саг тувлавенначул тӀехьагӀа, галваьнначул тӀехьагӀа, хьажал, укх хаттарагахьа хьалха дӀабаха болаш бола вай эздий бола Ӏаламнаьха никъ мишта хиннаб, иштта хиннаб аьнна белгалбоаккх. Масала, моллагӀа хаттар вай хьалаьцача, Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, цар иштта хоам баьб укх хаттарца аьнна, е хаттар соцаду вай. ТӀаккха иштта е суннат ахьлой гӀулакхаца хьакъоасташ ба ераш, хоза гӀулакхаца. Хоза гӀулакх шоай дегӀамашкахь доалаш. МоллагӀа маджлисе нийсвелча, е ший бусалба вешийца, е ший лоалахочунца, е ший цӀагӀара сагаца, е гаргара сагаца хоза гӀулакх леладеш, шарӀо леладе аьнна хоза гӀулакх леладеш. Цудухьа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, е хоза гӀулакхаш дохаде вайта вац, йоах Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хоза гӀулакхаш дохаде из вайта валаре, укх дингахьа, бусалба дингахьа, исламгахьа эшам хургбар. Дала бусалба дингахьа цхьаккха эшам баь бац, цхьаккха хӀама эшам болаш е цхьа лоха долаш дац бусалба дингахьа. Бусалба дин чу мел долаш дола хӀама эггара хозагӀа дола, эггара цӀенагӀа дола хӀама да. Цудухьа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара дикагӀа бола бусалба нах гӀулакхашкахьа дикагӀа бараш ба. أحسنهم أخلاقا, яӀни гӀулакхашкахьа дикагӀа бараш ба. Цу яхар да, гӀулакхаш вай аьлча, шин тайпара кхетаду. Хьалхардар Даьлаца хьа долаш дола гӀулакх да, Даьлаца йолаш йола гаргало. Ӏибадат да-кх из, из Ӏибадат Ӏа тоадар, хьай Даьлаца йолаш йола отношени оал-кх эрсий меттала, из Ӏа тоаяр, из Даьлаца дола гӀулакх тоадар яхар фу яхар да, Дала яхаш беса из гӀулакх тоадар. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхача беса из гӀулакх тоадар. Нагахь санна иштта ца хуле, Даьлаца йолаш йола оагӀув кӀалйита ва хьо. Даьлаца долаш дола гӀулакх тоадаь вац хьо Дала яхаш беса. Цу Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу хьадиса кӀал соцаш вац хьо. ДикагӀа бараш, гӀулакхашкахьа дикагӀа бараш ба. Даьлаца хьа отношени, гаргало дика ца хилча, тӀаккха нахаца хьа гӀулакх, хьа гаргало дика хиннай яхе, малагӀа пайда ба хьона цох? Цхьаккха пайда бац. Эггара хьалхара яр Даьлаца йолаш йола, Даьлаца долаш дола гӀулакх да, Даьлаца йолаш йола гаргало я. Из хьа чӀоагӀа хуле, из хьа нийса хуле, дӀахо тӀехьа тӀайоагӀаш йола гаргало тоалургья хьа. ХӀана аьлча, е Даьлаца йола гаргало тоаеначул тӀехьагӀа мара бусалба сага аьттув баллалца, вӀаштӀехьа даллалца, нахаца долаш дола гӀулакх тоаде, нахаца йолаш йола гаргало тоае. ХӀана аьлча, Дала цунга амар ду, е хӀама тоаде хьай аьнна. ТӀаккха нагахь санна укхун е оагӀув цо кӀалбита хилча, е оагӀув лорабе аьттув хургбий цунна? Хургбац. Цудухьа эггара хьалхара дар Дала яхаш беса, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьккхача беса бусалба дин леладар, ший гӀулакх саго тоадар. ШоллагӀдар нахаца долаш дола гӀулакхаш бусалба наха тоадар. Бусалба вешийца долаш дола гӀулакх, бусалба вешийца йолаш йола гаргало, бусалба вешийгахьа, бусалба вешийца из цӀена хилар, бакъ хилар, бусалба вешийгахьа цун хьагӀ ца хилар, бусалба воша цун гоама ца хилар. Уж гӀулакхаш бусалба дина вайгара хьадехаш дола гӀулакхаш да. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, уж деррига гӀулакхаш белгалдаьхад ший уммата, ший асхьабашта эггара хьалха, царна юкъе барт хургболаш, машар хургболаш. Царна юкъе барт бохаб мел болаш дола гӀулакхаш, хӀамаш, ирча белхаш Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьхад. Хьажал, укх хӀамах лоралелаш, укх хӀамах лоралелаш, гӀийбат хилалаш, хьагӀ хилалаш, букъ беттар хилалаш. Е бусалба веший, даже Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьай бусалба воша хӀама эцаш хилча, хьай хӀама йохкаш хилча, цу базара юкъе ма эккха, йоах Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча, шоана юкъе гаргало йохаргйоацаш, хоадергйоацаш, шайтӀа даггара къахьегаш да, наьха дегамашка даггара васваса деш да, уйла чутасса тарлу хьа бусалба веший, тӀаккха шоана юкъе гаргало, хӀама доха тарлу. Цудухьа цу деррига хӀамах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший уммат лорадеш да. ТӀаккха вай суннат ахьлой цу деррига белхашта хьакъоасташ да. Ибн Таймият яха Ӏалам саг вай, массанена хаза ма вий, Дала къахетам болба цох. Е укх суннат ахьлойх керттера гӀорваьнна Ӏалам саг ва аьнна, хьакъаьста ва из, хаза ма яьнначул тӀехьагӀа, е никъ цо чӀоагӀа лорабаь, суннат цо чӀоагӀа лорадаь, тувлабеннача наха цо чӀоагӀа инкарло яь, хӀана аьлча, ше хьаеш йола Ӏамалгахьа бакълувш вола саг вий, Даьла духьа ше хьаеш йола Ӏамал, хьаечун хӀама Дала доадац, тахан укх дунен чухь доадац, кхоана къематдийнахьа доадергдац, кӀалдутаргдац. Тахан цӀена Даьла духьа цо къахьегар бахьан долаш, ший маслахьат кӀалдита, ший хӀама кӀалдита, дуненца хоттаденна хӀама хилда из, е дин бахьан долаш къахьийгад цо, ший мел йолаш йола ха е бусалба дин бахьан долаш дӀаеннай цо. Цун хӀама Дала доадаь дац. Цо йоах, «Аль-Ӏакъидатуль-Васития» яха жай да цо яздаь. Суннат ахьлой цхьацца дола Ӏакъида хаттараш белгалдахаргахьа, цу чухь тӀеххьара чакхвоалаш йоах цо. Е суннат ахьлой гӀулакхаца хьакъоасташ ба ераш йоах. ГӀулакхаца, хоза гӀулакх шоай дегӀамашкахьа даларца, хоза гӀулакх леладарца. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоам мел баь долаш дола гӀулакхаш шоай дегӀамашкахьа уж совдахарца, уж хьакхоачашдарца, иштта хьакъоасташ ба ераш. Бац къаьстта Ӏибадат дарца, е вай белгалдаьха долаш дола хаттарашца. Укх хаттарашца хьакъоасташ, акхарца хьакъоасташ, хӀана аьлча, эггара дикагӀа дола халкъ да аьнна, Дала белгалдаьккха халкъ да. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кӀалхаръяргья аьнна жамаӀат, тоаба, е тоаба. ТӀаккха кӀалхаръяргйолаш йола тоабагахьа эггара хозагӀа дола гӀулакхаш даккха ма дезий, эггара хозагӀа дола хӀамаш даккха ма дезий. Цудухьа цу хӀамаца хьакъоастабаьб уж, Дала цу хӀамаца хьакъаьстаб уж. Цудухьа царех хила деза вай, из оагӀув кӀалбита йиш йолаш бац вай. ТӀаккха вай дукхача бусалба наха шоашта ца ховш дола хӀамаш хьалъайдеш, дукха къамаьлаш ду, Ӏилма доацачар, цхьацца долаш дола хаттараш хьалъайдеш, вӀалла пайда боацаш дола хӀамаш хьалъайдеш, бусалба наьха жамаӀаташ екъаш. Амма моллагӀа дӀаоалаш дола хӀама, бусалба наха фу ду аьлча, бусалба сага никъ мишта хила беза, моллагӀа саго дӀаоалаш дола хӀама эггара хьалха хоза кхетаде хьажа веза из, нийса кхетаде хьажа веза из. Вай фу ду аьлча, хийла бусалба нах баккха, цхьа кӀийле хайша, моллагӀа бусалба сага багара хьаара мел доалаш дола дош, Даьллахьа, цун дег чухь сол дукха цу бусалба нахагахьа муо илирагӀа, моллагӀа бусалба саго оалаш дола дош, хоза кхетаде йиш йолаш дола дош, муо кхетаде хьожаш эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа мара хьажац из хоза кхетаде. Иштта бац бусалба сага никъ. Бусалба сага никъ ба эггара хьалха дӀаоалаш дола дош. Даьллахьа, иштта ала вена хургвац, вешта ала вена вер аьнна хоза кхетадар. Из бусалба никъ, Пайхамара асхьабий никъ ба, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалбаьккха никъ, из никъ ба, суннат ахьлой никъ, из никъ ба, суннат ахьлой цу наькъаца хьакъоасташ ба. Хьажал, вай Ӏакъидат да шоана из. ДӀаоалаш дола дош нийса кхетаде хьажар. МоллагӀа саго оалаш дола хӀама, хьадеш дола хӀама эггара хьалха хоза кхетаде хьажар, нийса кхетаде хьажар. ХӀана аьлча, укх сагагахьа сацар бусалба дин да, ислам да. Ислам саца волаш вола саг тешаме саг ва из. Цун тешам болц. Тешам байначул тӀехьагӀа массане а бӀехвергма веза из. Массане а тешаме саг вац, е гӀалат ваьннав, е укхо хьадаьр доккха да, е декъаза ваьннав аьнна, шарӀо дӀаюстар ваккха, шарӀо дӀаюстар ваьккхар вай дӀаюстар ваккха декхар да. Бакъда, хьай вешийна бехказло лаха, хьа аьттув мел болча хана бехказло лахар, цун къамаьл хоза кхетар, цун къамаьл нийса кхетадар. ХӀа, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара дикагӀа дола халкъ, тахан дин дахьаш вена волаш вола Пайхамар, Даьлагара вахьица вена волаш вола Пайхамар. Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мунафикъ нах бий, дег чухь керастал доалаш бола мунафикъ нах. Тахан вайна юкъе лела тарлу нифакъал, Ӏамали йолаш йола нифакъал, саг бусалба волаш, динах дӀа ца хоадаш, бакъда Ӏамалагахьа дӀа мунафикъ наьха белгалонаш цунгахьа йоаккха-йоаккхаш, иштта саг хила тарлу. Уж белгаш доацаш, шоай дег чухь керастал хьулдаь, гучахь ислам гучадаьккха, бусалба да тхо аьнна, маьждиге хьабоагӀаш, бусалба нахаца ламаз деш, жамаӀате болаш. Тахан вай бусалба да тхо, иман чӀоагӀа да тха яхачар аьттув баллалца маьждиге хьабаккха, жамаӀат лораде, ламаз лораде, цу хана мунафикъ наха лорадаьд из ламаз. Хьа уха-ухаш маьждиге, шоай цу наха юкъе йолаш йола моттиг йовргйоацаш, моттиг Ӏоювжаргйоацаш, шоайх дег буамаш бергбоацаш, маьждиге хьаухаш. Шоашта хала долашкахьа, хӀана аьлча Дала «يراءون الناس» ма йоахий, наха моттийта хьаухаш ба уж. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», кӀезига мара Даьла хьехавеш бац уж, ламазаш даийтача, мекъа болаш, из ламаз цхьа геттара дог таӀа болаш хала да цу мунафикъ наха. ХӀаьта шоашта хала долашкахьа, мел чӀоагӀа шоай дегӀамаш, из хала долашкахьа, шоай дегӀамаш кӀалдусашкахьа, хӀана аьлча дог Даьлаца хоттаденначул тӀехьагӀа мара сага аьттув хилац Ӏибадат атта хьаде. ХӀана аьлча дог цун Ӏибадат дарца, Даьла хьехаварца сакъердадоладелча, цун маьженашта хала хургдац Ӏамал хьае. Бакъда цун дог, цун дега из Ӏамал еза ца мел еча хана, Даьлаца цун дог хоттаденна мел доацача хана, цун Ӏамал хьае хала хургда. Цудухьа Ӏаламнаха дега из Ӏамал дукха езанначул тӀехьагӀа, дог цу АллахӀа мутӀахьа хинначул тӀехьа мутӀахьа хила дезаш беса. Дега из цӀена хӀама, дика хӀама дукха дезаденначул тӀехьа, Даьла веза везаш беса везавенначул тӀехьагӀа, маьженашца хала хилац Ӏамал хьае. ХӀана аьлча маьженаш, еррига маьженаш дега мутӀахьа я. Дого амар даьчул тӀехьагӀа, цу дега мутӀахьа хул уж. Цу амара мутӀахьа хул уж. Цудухьа дог хьа ийша мел долча хана, цамогаш мел долча хана, дог кӀалтӀара дуллаш хул хьа. Дика хӀаманца амар дича, ца дича, дича, ца дича. Цудухьа хьа маьженаш хул иштта, Даьлах фу йоах хьога дего. Дика хӀама хьаде йоах, йоахац хьога, аьнна, иштта хьайра хул хьа маьженаш. Иштта ба мунафикъ нах, хӀана аьлча цар дегамашкахьа лазар да, керастал да. Цудухьа цар хьаеш йола Ӏамал хала хиннай царна. Хала йолашкахьа хӀаьта хьаухаш хиннаб уж маьждиге, ламаз лоаттадеш, Ӏибадат лоаттадеш. ТӀаккха бусалба наха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийга Дала хоам баь болашкахьа хьажал, е хьанехк дар, хьанехк дар, хьанехк дар, мунафикъ саг ва хьона, хьай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Ераш бусалба нах бац хьона, кераста нах ба хьона ераш. Мунафикъ саг, кераста саг ва ер, Дала шийна жожагӀате кийчъяь саг ва ер. Бакъда гучахьа бусалба ва со аьнна, шоана юкъе хьачувена лелаш ва ер, шуца ламаз деш ва ер. Бусалба ва со аьнна хьа а воагӀа ер, Ӏа а отта ер, Даьла хьехаву, салам лу укхо. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший цхьацца болча асхьабашка хьоахабаьб цхьацца болча мунафикъ наьха цӀераш. Бакъда массанеца цӀераш хьоахаяь яц. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уж цӀераш наха юкъе белгалъяьха яц. Хьажал, хьанехк дар мунафикъ саг ва хьалгӀатта, тахан вайна хийла саг вайзача, вай фу дергдар? Вайга вахьийца саг вайзачул тӀехьагӀа, хьанехк дар мунафикъ саг ва шоана хьалгӀатта. Массанеца хоам бе бар-кх вай. Да, да, вар вий мунафикъ саг ва шоана, лоралелаш цох. БӀеха саг ва шоана, хӀанз вай Instagram чу массанахьа воаржавергвар вай из. Пайхамар фу даьд, صلى الله عليه وسلم? Пайхамаро уж наха юкъе бийца бац. Пайхамар фу даьд, صلى الله عليه وسلم? Хьажал, нифакъал ер да шоана. Укх нифакъало саг хьалакву шоана. Е нифакъал дег чу долаш вола саг даькъаза ваьннав шоана. Тахан укх дунен чухь цхьацца йолаш йола ахькамах, бусалба наха тӀом беча хана валарах кӀалхарвоал хьо. ХӀана аьлча бусалба, Ӏа шахӀадат хьадоаладаьчул тӀехьагӀа бусалба сага бокъо яц хьо ве. Бакъда кхоана хьо Далла духьалкхийттачул тӀехьагӀа хьа дег чу доаллаш дола керасталга хьежжа Дала кхел ергма, Дала Ӏазап лургма дий хьона? Лургда. Бакъда тахан укх дунен чу хьо кӀалхарваьнна кӀезига хӀама мара дац-кх из. ХӀана аьлча кӀезига хӀамах, цу кӀезига Ӏазапах кӀалхарваьннав хьо. Цудухьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, наха шийх бехк боаккхаргбоацаш, хьажал, мунафикъ нах ба ераш хьалгӀатта, аьнна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цар дег чу доаллаш долча хӀамаца, уж маджлисера арабаьхача, уж лелхабача, уж дӀаюстарбаьхача, цар дегамашкахьа кхы а чӀоагӀа мо совдаргдар. Цхьа ши-кхо саг Ӏа хьоахаваьчул тӀехьагӀа, юхе бусараш бий, шоай дегамашкахьа бӀехал йоаллаш бола нах бий, уж а тӀехьа цхьа майра баргбар, Даьллахь, ераш гучабаьнна хилча, тхо а гучадоаладу-кх, кас хьалгӀаттаргда-кх, тхо тхоай зе кхы а совдоаккхаргда-кх оаха. Уж гучаваьнна хилча, кхы лечкъавеш вац, хийла саго фу ду? БӀеха саг вале, нахах ца воалаш, во хӀама, бӀеха хӀама гуча ца даккха хьожаш хул-кх саг. Лоралуш, Даьлах Ӏеха ца хете, наха Ӏехеташ хул хийла цхьацца вола саг. ТӀаккха хӀаьта дикагӀа да из, хӀана аьлча гучахьа во хӀама, бӀеха хӀама даьржачул тӀехьагӀа зулам чӀоагӀа доаржаду укх умматагахьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гучахьа бӀеха хӀамаш даьржачул тӀехьагӀа, е бӀеха хӀамаш доаржаде, лазараш доаржаде аьннад наха юкъе. Тахан лазараш дӀа-хьа даржар, бӀеха хӀамаш гучахьа дӀа-хьа даржар, цу бӀеха хӀамаш духьал инкарло яраш кӀезига хилар. КӀезига хилар. «أنهلك وفينا الصالحون», аьнна, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хаьттачул тӀехьагӀа: «ХӀай Даьла Элча, тхона юкъе Даьлах кхераш, Далла мутӀахьа болаш бола лай болашкахьа хӀалакхургда тхо?» «نعم», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хургда шо, йоах, хӀалак. Зайнабо дӀаделла дола къамаьл да. Зайнаб цецъяьннай: «ХӀай Даьла Элча, салихӀ нах ба тхона юкъе, Даьлах кхера нах ба, ламаз деш нах ба, суннат леладеш нах ба, Даьла хьехавеш нах ба, Къуръан дешаш нах ба, хӀаьта хӀалакхургда тхо». «Хургда шо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, إذا كثر الخبث, бӀеха хӀама дукха дӀа-хьа даьржача». Из фу яхар да, бӀеха хӀама дукха дӀа-хьа даьржача, цун духьал инкарло яраш, из бӀеха хӀама хувцараш, хӀама тоадараш кӀезига хилча, хьалакхургда шо. Уж дӀабийначул тӀехьагӀа цар комаьрша Ӏоотта нах ца хилча, хьалакхургда шо. Е бӀеха хӀама наха хувца мел хувцача хана, тоадеш нах мел болча хана, тоадеш тоаба мел хулача хана, Дала укх наьха хӀама лорадергда. Бакъда бӀеха хӀама наха юкъе дахьа а даьржа, из хувца, из тоаде нах дӀабаьнначул тӀехьагӀа, нах ца тоача, нах дӀаюстар баьлча, е хӀама дитачул тӀехьагӀа, хийла цхьа хӀама хьатӀалаьца, Даьлахьа, бусалба наха юкъе маслахьат дергда аз, нийса хӀама дӀааргда аз, дикадар наха белгалдоаккхаргда аз, хӀама тоаде хьожаргва со, бусалба наха юкъе машар бе хьожаргва со, аьнна саг дӀаэттачул тӀехьагӀа, фу хул цхьацца халонаш, бӀаргайначул тӀехьагӀа, хийла саг юхавоал. Бусалба саг иштта хила йиш яц. ХӀанз иштта уж нах юхабийначул тӀехьагӀа, уж нах ца бисачул тӀехьагӀа, е уммат хьалакхул. БӀеха хӀамаш дахье доаржа, Дала салихь вар, тӀалихь вар, дика вар, во вар, верриг, берригаш цу Ӏазапа кӀал нийсболийт. Дала Ӏазап Ӏаддайтача хана, хьо салихь саг ва аьнна, укх дунен чу хьокхалуш дола Ӏазапа кӀалхарваккхац хьо. Цудухьа цу хӀамах кхера деза, цудухьа хӀара саг ший миччахьа мара ца хиларах, Даьлах кхера везаш ва, Даьлах кхерар яхар, Ӏа бусалба дин Дала яхаш беса леладар, Ӏа бусалба дин в полноценном виде оал-кх вай, Ӏа леладар. Даьлаца хьайолаш йола гаргало, нахаца йолаш йола гаргало, дика хӀама дӀаалар, хоза хӀама наха белгалдаккхар, хӀама хувца хьажар, хоза гӀулакх, хоза гӀулакхаца наха хьехам бар, хоза гӀулакхаца наха хьехам бар, геттара чӀоагӀа наха юкъе моттиг йолаш хӀама да из. Йоккха моттиг йолаш хӀама да из, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара ший гӀулакхаца хьехам баьб наха. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, валлахӀи, цунга из Пайхамарал даллалехьа, наха юкъе тешаме саг ва яхаш вовзаш хиннав из. Цудухьа Дала эггара дикагӀа дола халкъ харжад Пайхамарал дӀахьоргдолаш. Из рисалат дӀахьоргдолаш. ХӀаьта а нах духьал баьннаб цунна, нах духьал баьб, хӀана аьлча нах духьал ца боалаш цхьа лай хиннавац укх дунен чухьа. Даьла суннат да из. «ولن تجد لسنة الله تبديلا». Даьла никъ, Даьла суннат, Даьла закон, из хувца долаш да, хӀана аьлча Даьла Ӏоотта баь болаш бола никъ, нах цӀенбаь болаш, нах тоабаь болаш, нахах бехавар малав, цӀенвар малав хьакъоаставе волаш. Нах ловца цӀенбе безаш ба уж. ХӀана аьлча цӀендар мара Дала къоабалдац. «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». Даьла цӀена ва, цӀендар мара къоабалде долаш вац. ЦӀендар мара дезаш вац лакхавола АллахӀ. ЦӀена волаш вола саг мара АллахӀ везаш вац. ЦӀена Ӏамал мара АллахӀа езац. ЦӀена гӀулакхаш мара АллахӀа дезац. ТӀаккха цӀендар мара АллахӀа дезаш ца хилча, цӀендар хьай дегӀагахьа хилийта хьажа веза хьо. Ӏибадат Дала яхаш беса цӀена хургдолаш, гӀулакхаш Дала яхаш беса хургдолаш. Наха юкъе лелаш дола хоза гӀулакхаш, уж дохаца деш, уж совдоахаш, бусалба вежарашта юкъе йолаш йола гаргало из йохаца еш, из чӀоагӀъеш, бусалба вешийна бехказло луш, бусалба веший сий лорадеш, бусалба веший хӀама лорадеш, бусалба веший цӀий, сий, рузкъ Дала хьарам даьд хьона. Из Ӏодахийта йиш йолаш ва, из лораде дезаш ва, миччахьа мара хьо ца хиларах. «اتق الله حيثما كنت». Миччахьа мара хьо ца хиларах, Даьлах кхера, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьлах кхера яхар бусалба дин леладе яхар да-кх из, бусалба дин лелабе. Даьлах кхера, Дала хьайга де аьнна дола хӀама хьаде. Е Даьлаца йолаш йола гаргало лорае, бусалба сага хӀама лораде. ТӀаккха Даьлах кхерар хургда хьа дег чу, Даьлах кхерар хургда хьа гӀулакхашка. Иштта хургва хьо Даьлах кхераш вола лай, йоах Дала. Иштта хила веза хьо, ва бусалба саг, иштта хьо хуле, вайх хӀаравар иштта хуле, вайх хӀаране илнигит иштта хуле, вайх хӀаравар бусалба наьха хӀама кӀалдутаргдоацаш, бусалба сага хӀама лораде хьожаш, бусалба веший маслахьат лораде хьожаш, иштта из оагӀув вай кӀал ца буташ, вай лорабе хьожаш хуле, валлахӀи, вай жамаӀат чӀоагӀлургма я. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, йийца йолаш йола жамаӀат ма хургья вайх. Къахетаме йолаш йола жамаӀат. «محمد رسول الله», Мухьаммад Даьла элча ва, йоах лакхавола АллахӀа. «والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Цунца цхьана бараш, Пайхамара асхьабаш, вай тӀехьа даржа дезаш бола Пайхамара асхьабаш, уж кераста нахаца шога ба, шоайла къахетаме ба. Хьажал, тахан хӀама мишта да, кераста нахаца къахетаме волаш, кераста наха мотт хьекхаш волаш, бакъда шоайла къиза болаш ба бусалба нах. Бусалба нах иштта хила йиш яц, къаьстта суннат ахьлой, суннат ахьлой шоайла къахетаме хиларца хьакъоасташ ба. Хийла хьалха Ӏаламнаха оалаш хиннад, дӀа кхыча мехка шийна цхьа Даьлах кхераш вола лай, нийсхо тӀехьа волаш вола лай ва аьнна хезачул тӀехьагӀа, хьажал, цар гаргало шоайла дукха беза мел чӀоагӀа хиннад, дег чура хиннад из дукха везар. Хиннадац, Ӏа Ӏоэттачул тӀехьагӀа лицемерить деш, сона дукха веза хьо яхаш, вела-велаш, дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа саг вувцаш. Хийла маджлисе Ӏохайначул тӀехьагӀа, валлахӀи, хийла маджлисе Ӏоха чам ма хилац. ХӀана? ХӀана аьлча вай маджлисе Ӏохайначул тӀехьагӀа нах ца бувцаш хийла маджлис дӀайодац. Бусалба вежарий ца бувцаш, бусалба веший сий доацаш деш маджлис дӀайодац. ТӀаккха чам хилац хьа цу маджлисе Ӏоха. Хьай кара хӀама доацаш цу маджлисе нийслу хьо, цу маджлисе шайтӀо дӀаӀехаве царца дӀачувода хьо. КӀеззига цхьа Даьлах кхерар сомадаьлча, совдаьлча, цхьа иштта Даьллахьа, субхьаналлахӀ, бусалба воша вувцаш ма дий вай, бусалба веший сийна тӀакхувдаш, бусалба веший дулх дуаш ма дий вай, аьнна, кӀеззига юхавала хьожа хьо. ТӀаккха вай маджлисаш, вай фу де деза аьлча, кхыча хӀамаца, из вошал дувцал дита, хотя бы дунен хӀамаш дувцадалар вай. Дунен хӀамаш, дунен маслахьат. Из дикагӀа да вайна, из бусалба воша вувцачул. ХӀана аьлча, ер вувцарца къа деш да вай, а из дунен хӀама дувцар, е маьл хилац вайна, е къа хилац вайна. Цудухьа дикагӀа долаш дола хӀама де деза вай, вай маджлисагахьа, вай маджлисаш тоае еза вай, Дала яхача беса маджлисаш хургйолаш. Пайхамара асхьабий маджлисех вай маджлисаш тара хургйолаш. Вайга Дала амар даьд пайхамара асхьабаша тӀехьадаржа аларца. Царна тӀехьадаржар вай декхар да. МоллагӀа долча хӀамагахьа, царна юкъе хиннача беса бусалба вошал вайна юкъе хургдолаш къахьегар вай декхар да. АллахӀа ше иштта къахьега товфикъ лолда вайна. Цудухьа, е бусалба наьха маслахьат, уммата маслахьат, жамаӀата маслахьат бусалба саг лораде дезаш ва. Ший маслахьат кӀалдуташ даиман, е наьха маслахьат лорадечарех хургва-кх со яхаш, ший аьттув хьажа къахьега дезаш ва. ХӀара бусалба сага хьайга хаттар дала дезаш ва-кх хьо: со Дала бусалба ма ваьвий, со Дала бусалба ва аьнна бӀехача нахах хьа ма къоаставий. Тахан хьайга хаттар дала дезаш ва-кх хьо: субхьаналлахӀ, Дала мел ха еннай сона, укх дунен чу мел ха яьккхай аз, ма дукха Дала ниӀматаш деннад сона, ма дукха Дала дика даьд сона. Бусалба ваьв со, Дала иман чу ва со. Дала рузкъ деннад сона, кхыдола хӀама деннад сона, Дала здоровье еннай сона, дукха хӀама деннад сона. Цу Далла фу даьд аз? МалагӀа шукр даьд аз цу лакхаволча АллахӀа, цо сона мел денна долча хӀаман духьал? Хьайга хаттар дала деза Ӏа. Хьайга цӀена Ӏа хайна, хьайга дег чура ихлас йолаш, искренне Ӏа хьайга хаттар лой, тӀаккха кховда хьона, Ӏайха фу даьд, Дала хьона фу деннад. Цудухьа хьай хила веза хьо, Даьллахьа, цхьа хӀама де да-кх аз, цхьа пайда бе ба-кх аз, цхьа дикадар де да-кх аз, цхьа дика Ӏамал ергья-кх аз, цхьа маслахьат де да-кх аз, цхьа бусалба наьха хӀама тоаде да-кх аз, цхьа бусалба наьха хӀама лакхдоаккхаргда-кх аз. Со фу деш вагӀа? ДӀахо вар къахьегаш ва, со фу деш вагӀа? Ай, со а веце Даьла лай. Ай, со а веце Дала бусалба ва аьнна хьакхелла. Ай, сога Дала амар даьдийца дӀачунга санна. Иштта хила веза бусалба саг. Нагахьа санна хьона иштта ца хуле, хӀама кӀалдисад хьа. Цудухьа бусалба наха хӀара вар ший аьттув хьажа, бусалба дин оагӀув хьалоацаш, нийса мел долаш долча хӀаман тӀехьа, «وتعاونوا على البر والتقوى», Дала яхача беса, дикача хӀаман тӀехьа, Даьлах кхерара тӀехьа шоайла гӀо-новкъостал деш хила, шоайла оагӀув лоацаш хила. Из оагӀув кӀал ма бат. Шоайла гӀо-новкъостал деш хила. Бусалба нах бита ма бита. Бусалба сага эшача хана цун новкъост хила. Бусалба сагаца цхьана хила, жамаӀатаца хила. ДӀа ма къаста, хӀана аьлча хьо дӀакъоастий, шайтӀо хьалаквергва хьо. ДӀакъаьста устагӀа бий, цунна тара хургва хьо. ХӀана, борз дий, из эггара хьалха тӀакхеташ бола устагӀа из ба хьона. Цох тара ба хьона, цох тара да хьона бусалба наьха жамаӀат. Ӏул дий, цхьа Ӏул да-кх вай. Вай дерригаш нийсхо тӀехьа вай дӀадолхе, нийса наькъа тӀехьа дӀагӀоргда вай, чугӀоргда вай, чукхоачаргда вай, из Ӏул чукхачарах тара. Бакъда вай дӀачудолхе, цхьа газ йий, хьалха яьнначул тӀехьа фу ду? Жа дӀатӀехьадолх газа. Газ битача дӀа ма йодий? Из дӀаяхачул тӀехьагӀа наьха беш чуйода из, наьха хӀама хьалхаду цо, дӀа карта кӀалхол чакхъяьлча дӀачакх ма йоалий из? ТӀаккха цунна тӀехьадолх жа, Ӏул тӀехьадода, хӀана аьлча устагӀий хьаькъал дац, тахан иштта хила йиш яц, устагӀаца тара хила йиш яц, моллагӀа газ дӀахьалха яьнначул тӀехьагӀа цунна дӀатӀехьаудаш. Вай мишта хила деза, хьаькъале хила деза вай. Газ малий ховргдолаш, нийса дӀаводаш ва, вай Ӏу малув ховргдолаш. Вай нагахьа санна вай дӀадаха дезачун тӀехьа дӀадолхе, вай кӀалхардовргда. Вай дӀадаха ца дезачун тӀехьа дӀадолхе, вай даькъаза довргда. Цудухьа, бусалба саг, хьо наькъа тӀара дӀатайжачул тӀехьагӀа, из борз, «ذئب الإنسان الشيطان» аьнна ваккха, укх адамий, сага тӀакхеташ йола борз шайтӀа да хьона. Из борз даиман кӀийле я хьона, даиман къахьегаш я хьона из борз. Къахьегам бутаргболаш яц, чӀоагӀа къахьег хьона цо. Хьо къахьегаш веце, из а къахьегаш, хьа моастагӀа къахьегаш ва хьона. Цудухьа къахьегаш хила ва бусалба саг, АллахӀа ше вай хӀама тоадолда. АллахӀа вай мархий бутт беркате болба вайна. АллахӀа вай бусалба наьха маслахьат тоадолда. Бусалба нах АллахӀа нийсхо тӀехьа чӀоагӀа болба. Нийсхо тӀехьа долаш, нийса хӀаман тӀехьа латташ волча сага вай тӀехьа дӀадолхе, моллагӀа нийсхо оалаш вола саг вий, нийса дош аьнначул тӀехьагӀа, из дош вай къоабалдой, цу деша вай тӀехьадаржий, лакхаволча АллахӀа вай кӀал Ӏоувттий, Дала яхачун кӀала вай даькъала хургда. Бакъда Ӏа нийсхо къоабал ца еш, из Ӏа дӀатоттий, моллагӀчо из аьннадале, хӀана аьлча вай уммат, уммату далил аьнна оал, далила тӀехьа даржаш. Къуръана, сунната тӀехьа даржаш уммат да вай. بفهم سلفنا الصالح, вай хьалха дӀабаха беркате болаш бола, нийсхонна тӀехьа хинна болаш бола салафаш бий, пайхамара асхьабаш ба-кх уж, табиӀинаш ба-кх уж, царна тӀехьа баьржа атбаӀаш ба-кх уж, цар кхетамца вай дӀадолхе, из далил кхетаргахьа, Къуръан аят кхетаргахьа, пайхамара суннат, صلى الله عليه وسلم, кхетаргахьа вай даькъала хургда. Цар кхетам бита-бита вай дӀаюссар доле, вай даькъаза довргда. Цудухьа нийсхонна тӀехьа, нийсхо ювцаш волча сага дӀадехьа даьнна, хьо гӀалат ваьнначул тӀехьа, хьо харц хинначул тӀехьа, из харцо йита-йита, хӀана аьлча хьо харцонна тӀехьа дӀахо куралла дӀаводе даькъаза варгва хьо. МоллагӀа саго хьайна из нийсхо хьатӀаэцача, из нийсхо къоабалъяь дӀаваха веза хьо. ТӀаккха Даьла лай хургва хьо. Пайхамар иштта хиннав хьона, صلى الله عليه وسلم. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба шийх цхьан кхалсаго бехк баьккхачул тӀехьагӀа, кхалсаг бакълийнай, Ӏумар харц хиннав, гӀалат ваьннав укх метте. Хьажал, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб бусалба наьха паччахь ва-кх из. Мичахьа курал хургья-кх вай дегӀамашка, тахан бусалба наьха паччахь ва аьнна хьо даӀват ваьчул тӀехьагӀа, хийла хьо моллагӀа должности дӀатӀаваьккхача, имам хул хьо, е хьалхаваьккха, моллагӀа дӀа тайпан юкъе хьалхаваьккха саг хул хьо. Фу гӀулакх саг ва хьо, хьажал, укх метте гӀалат ваьннав хьо аьлча, вай фу ду хийла, вай дегамашка йолаш йола курал сов яле, я АллахӀ, мишта дергда, къоабал мишта дергда аз? ХӀанз са хьаяь йолаш йола укх Ӏамала цхьа бехказло лохаргья-кх аз, аьнна, цхьа геттара кӀалтӀара вала хьожа саг. Ай, цул дикагӀа деций? Цу наха хьалхашка хьа хӀама айлургда хьона нагахьа санна Ӏа, я АллахӀ, субхьаналлахӀ, харц хиннав со укх метте, АллахӀ раьза хул хьона, аьнна, хьо дӀаводе бокъо къоабалъяь, валлахӀи, Дала хьа хӀама айдергда ма да, хӀама доадергда ма дац, хӀама доадаь моттиг ма яц. ХӀама доадергдаларе, цу Ӏумара хӀама доадаь хургдар хьона. Ӏумара хӀама кӀалдисадий? Дера дисадац. Эггара дикагӀа, эггара денал долашагӀа дола халкъ, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀаваьнначул тӀехьагӀа укх умматагӀа хьадена халкъагӀа да-кх из Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. Цун хӀама кӀалдисадац, АллахӀ раьза хул цох яхаш вай цунна дуӀаш деш даиман. Цу Ӏумара даь долаш дола хӀамаш вай хьеха деш. Цу Ӏумарагара масал эца яхаш вай даиман из хьеха веш, иштта бусалба нах массанена вовзаш ва-кх из, массанена юкъе цӀи хеза. Аз куралла дӀаваха волаш вола саг вий, цун цӀи хозаргьяц хьона. Из историйс дӀаязвергвац. Историйс дӀаязвергва бакълийна волаш вола саг, нийса хинна волаш вола саг. ДӀа мусор йий, мусорни бак Ӏооттайой вай. Истори мишта да аьлча, дика волаш вола саг, цӀена долаш дола хӀама историйс дӀаязду. Хьажал, ер саг гӀорваьнна саг ва, ер дика саг ва, укх саго ер пайда баьб аьнна. Бакъда дӀа пайда боацаш вола саг вий, фу ду вай, дӀа мусорни бакаш Ӏокхесса, мусор дӀакхоссаш я-кх из. Цун тарракъа истори чу хьоахавергвац хьо. Дика хӀаманца-м хьоахавергвац, во хӀаманца хьоахаве тарлу хьо. АллахӀа ше вай хӀамаш тоадолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀа ше укх мархий бетта чу даькъала хинначарех долда вай. Укх мархий бетта чу лакха волча АллахӀа жожагӀатен Ӏазапах кӀалхардаьхачарех долда вай. Лакха волча АллахӀа вай массанена хеза хьадисаш да-кх, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийца. Лакха волча АллахӀа укх мархий бетта чу йолаш йола бийсаш, хӀара бийса чу жожагӀатен Ӏазапах кӀалхарбоахаш лай ба аьнна. ТӀаккха царех хургволаш Ӏамал хила еза хьа, кӀалхара хьо воккха хургволаш. Дала яхача беса Ӏамал хила еза хьа дика. Цудухьа из хӀама дагадоалаш, хьо нагахьа санна Дала кӀалхарваьккхачарех хинна веце, хьалха дӀаяха йолаш йола ха, мархий бутт чакхбала дисадац хьа, диъ пхи ди мара. ДӀахо дӀайодаш йолча хана чу хьо Дала цу жожагӀатен Ӏазапах кӀалхарваьккхачарех хургволаш къахьега деза Ӏа, ва бусалба саг. Хьаеш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа хургйолаш. АллахӀа къоабал ергйолаш беса хургйолаш. Бусалба наха, бусалба наха юкъе долаш дола маслахьат тоадеш, гӀийбаташ дӀадаха деза вай, вай маджалисашка. Вай маджлисаш гӀийбаташца хургйоацаш. Вай маджлисаш хоза хӀамаца, хоза хьехамаца, дика хӀамаца, амр-нахьица хургйолаш. Дика хӀама аларца, во хӀамах нахьи дарца. Уж ба-кх бусалба нах. Бусалба нах, иман дола нах, дикадар оалараш. Даьлах новкъостий, кхоана къематдийнахьа берригаш а шоайла дукха безаш мел хинна новкъостий моастагӀий хургба Дала яхача хана, иман дола дика, Даьлах кхераш бола иман дола лай хьакъоастабаьб Дала. إلا المتقين, аьнна. Хьажал, Даьлах кхераш мел боацараш цу хана, цу дийнахьа моастагӀий хургба ераш шоайла, йоах. Даьлах кхерараш малаш ба? Шоай маджалисашка хьа гӀийбат ца дераш, бусалба вешийца ца вувцараш. Бусалба веший сий лорадераш, бусалба веший дулх лорадераш, дулх ца доараш. Уж ба бусалба нах, уж ба Даьлах кхераш, уж ба кхоана къематдийнахьа кӀалхарбовбараш, Дала даькъала хултаргболаш, Даьла Ӏинкала кхоана къематдийнахьа Ӏи дергдараш, Даьла духьа дукха беза болаш бола бусалба нах ба. АллахӀа ший царех хила товфикъ лолда вайна. Иштта бусалба саго моллагӀа хьаеш йола хӀама, моллагӀа хьаеш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа хила еза, ший хьаеш йолча Ӏамалгахьа маьл лаха беза бусалба саго, Даьлагара маьл хургболаш, из дог даха деза. Цо Дала йоах: «وما تقدموا لأنفسكم من خير», оаш моллагӀа хьадеш дола хӀама, дика хӀама, моллагӀа оаш хьадеш дола дика хӀама, мел из кӀезига мара ца хиларах, мел дукха мара ца хиларах, бе дац хьона, моллагӀа хьадеш дола хӀама, «تجدوه عند الله», АллахӀагара корадоагӀа да шоана, йоах лакхавола АллахӀ. «هو خيرا وأعظم أجرا», из хӀама дикагӀа долаш, дикагӀа долаш, тахан оаш укх дунен чу из хӀама хьадеча хана дика ма дий из, дика хӀама, цӀена Ӏамал ма йий из. Кхоана къематдийнахьа из цӀена Ӏамал дикагӀа йолаш корайоагӀаргья шоана. «وأعظم أجرا», маьлагахьа маьл дукхагӀа болаш. Боккха маьл болаш, из Ӏамал дикагӀа йолаш. Хьаяь йолча Ӏамалга хьежача, Даьла СубхьанахӀу, ма кӀезига Ӏамал яр-кх из хьаяьр. Ма боккха маьл ба-кх цунна, лакхавола АллахӀ, аьнна, цу дийнахьа гӀадгӀоргва хьо. Цудухьа бусалба сага хӀама, моллагӀа цо хӀама хьадеча хана иштта хила деза: «Я АллахӀ, ер Ӏамал къоабалъелахь са, я АллахӀ, укх Ӏамала тӀехьа маьл балахь сона», яхаш, дог даха дезаш ва из, Даьлаца ший дог хотта дезаш ва из. Иштта хила веза бусалба саг даиман. Дог доахаш, Даьлаца ший дог хетта, дика Ӏамалах шийна Дала маьл лургболаш, дика хӀама хьа мел деча хана Даьла духьа хургдолаш, ший хьаяь йолча Ӏамал йоаергйоацаш, хийла вай Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа, къаьстта нахаца хоттаденна йолаш йола Ӏамал йоаю вай. Маьл, цхьаккха маьл боацаш йоае, дӀайоаккх вай из Ӏамал. Хьай бусалба вешийна Ӏа дика дар дича, лоалахочунна Ӏа дика дар дича, хьанехк даьчунна Ӏа дика дар дича, наха юкъе Ӏохайе из хӀама дийце, е тӀехьтехе из хӀама, хьай мел дола хӀама дохаде дӀадоаккх Ӏа. Иштта хила йиш яц хьа, ва бусалба саг. Тахан укх дунен чухь, нагахьа санна нахагара хьона маьл безар лоха-лохаш, иштта Ӏа из Ӏамал хьаяь яле, тахан Дала из маьл лургба-кх хьона. Дала укх дунен чухь хьона дезаш дола хӀама дӀалургда-кх хьона. ХӀана аьлча, Дала укх дунен чухь хӀама эшаш хинна волаш вола саг, хӀама дезаш хинна волаш вола саг, нахагара хӀама эшаш хинна волаш вола саг, ший хьаеш йолча Ӏамалаца цунна дийша болх бергбац, йоах Дала. Цунна хӀама дӀалургда Аз. Укх дунен чухь долаш дола хӀама хьажал, долаш ва хьо. Бакъда Даьлагара хӀама лоха-лохаш, Ӏамал хьаяь яле, кӀалйисаргьяц хьа Ӏамал. Кхоана Дала цу Ӏамала тӀехьа хьона боккха маьл лургба хьона. Цудухьа хьай хьадаь долаш дола хӀама, ва бусалба саг, доа ма де, цӀена Даьла духьа хилийта. МоллагӀа хьай хьаеш йола Ӏамал, из Ӏамал кхы хьоаха ма е. МоллагӀа хьай бусалба вешийна Ӏа дика даьчул тӀехьагӀа кхы ювца езаш яц хьона из Ӏамал. Тахан хьатӀавена хьай хьанехк даьчунна дика даьдар Ӏа, сога алар сона дезац хьона. ХӀана аьлча, сога хьона цу хӀаман тӀехьа дӀаде дика дац, Ӏа цунна дика даьд, аз фу дергда хьона? Сога хьона дӀабала маьл бац, е хьона дӀадала ахча дац, цхьаккха хӀама яц. Ӏа дика даьдале, хьайна дика да хьона. Ӏа цунна дика даь, Даьла духьа Ӏа даьдале, Даьла духьа хургда хьа из. Даьла духьа даьдале, дувца ма дувц. Нагахьа санна Ӏа, аз хьай дика хьоахавергволаш, аз хьайга дика цӀи йоаккхаргйолаш, аз Ӏамал яь яле, дика да тӀаккха, аз дика цӀи йоаккхаргья хьона, кхоана Далла духьал кхийттача, хӀама фу хургда хьона цох, малагӀа маьл хургба хьона цох. Цудухьа хьай хьаеш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа хургйолаш, ва бусалба саг, иштта хилийта хьажа. АллахӀа ше иштта Ӏамал йолчарех долда вай. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлар: «احرص ما ينفعك», ва бусалба саг, хьайна пайда хургболаш йола хӀаман тӀехьа сутара хила. Пайда хургболаш йола Ӏамал хьае хьажа даиман, моллагӀа маджлисагахьа мара хьай ца хиларах, хьай мотт лорабе воча хӀамах, бӀехача хӀамах, харцача хӀамах, АллахӀа хьай лоацаргволаш волча хӀамах, моллагӀа керастал хургдолаш долча дешах, ширкал хургдолаш долча дешах, е хьарам хургдолаш долча дешах, хьай Ӏамал лорае иштта цу белхаех. Ширкал, керастал фуд Ӏомаде, ва бусалба саг, хьа дин да хьона из, довза дезаш ва хьо, декхар да хьона довза. Хьарам хӀама фуд Ӏомаде, Ӏомаде дезаш ва хьо, ха дезаш ва хьо. Бехказло хургьяц кхоана Далла духьал кхийттачул тӀехьагӀа, сона хар, акхар яр йоахар, вокхар яр йоахар, аьнна. Тахан моллагӀа хьарам да, хьанал да, керастал да, ширкал да аьнна, цхьа хӀама даьржачул тӀехьагӀа, Даьлах кхераш вола бусалба саг, Даьлаца иман дилла волаш вола бусалба саго фу де деза? Даьлах, субхьана, ер кхераме хӀама да. Е керастал да аьнна цхьанне хотя бы е хьоахадаь хилча, уж со чу вожий, ма кхераме хӀама да ер. Е керастал хуле, декъаза варгва-кх со аьнна, иштта бусалба саг лоравала веза керасталах. Ширкалах иштта лоравала веза. ТӀаккха ширкали керастали дукха доакъош да, ва бусалба нах. Тахан вайна ца довзаш доакъош да, хийла наха фу мотт аьлча, цхьа моллагӀа долаш да, дӀа ваха ваьжа жӀарга Ӏа корта техача мара, ширкал доацаш санна мотт наха. Дац, из ширкал да, ширкали цхьа дакъа да, из доацаш кхы а ширкалаш да, Даьлаца новкъост тохар яхар да из, Даьла хьакъехьа, Даьла бокъонга. Даьла бокъо йовза еза хьона. Хьона Даьла бокъо ца йовзаш хилча, хьона ховргдац Даьлаца новкъост тохар мишта хул. Цудухьа Даьла бокъо хьона йийзачул тӀехьагӀа, Даьлаца новкъост тохар мишта хул, ховргда хьона, ва бусалба саг. Уж ахькамаш Ӏомаде, уж эггара керттера ахькамаш я хьона. Цу ахькамашца вай бусалба наха декъалуш да хьона кхыча нахаца. Цу ахькамашка вайца галваьнна волаш вола саг, вайх дӀатайжа волаш вола саг, дӀаюстарваьнна волаш вола саг, из дӀаюстарваьннар ва хьона, из декъаза ваьннар ва хьона. Цу ахькамашца цхьана хиннар нийсхо тӀа латтар ва-кх из, ширкал, керастал лоралуш, Дала яхаш бесса, пайхамара яхаш бесса, صلى الله عليه وسلم, из ширкал, керастал долга со ца деш, иштта цу хьала тӀа дӀавахар вий, из бусалба саг ва, из пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийца йолаш йола жамаӀата юкъе водаш ва. «عليكم بالجماعة», аьнна пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ЖамаӀата хотталелаш, чо тоба бекъас. ЖамаӀат малагӀа яр? «عليكم بسنتي», пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «Са сунната тӀа хилалаш, са суннат дита ма диталаш». Цу сунната тӀа латтар жамаӀат я хьона. Из жамаӀат я пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьоахаяьр. Пайхамара суннат, пайхамара яхаш бесса, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара хьаденаш бесса, пайхамара хиннаш бесса Ӏакъидат долаш, дог тешадар долаш дина хаттарашка. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, леладеш бесса уж хаттараш леладеш, пайхамара хьаяьш бесса Ӏамал яраш, уж ба суннат ахьлой. Уж жамаӀат я, уж нийсхо тӀа латтараш ба, уж кӀалхаръяь йолаш йола тоба я. Из тоба я, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀурабаъаш ба аьнна, шоай хьоахабаьраш, кхоана къематдийнахьа Дала тӀубаъ яхаш йола гаьна лургья царна аьннараш, ялсмален чу хургба уж яхараш уж ба, дика хӀама де гӀертараш уж ба, цӀена хӀама де гӀертараш уж ба, хӀама тоаде гӀертараш уж ба, къахьегараш уж ба, бусалба наьха маслахьата сагота бараш уж ба. Иштта хьо царех нагахьа санна уж куцаш хьогахьа дале, хьо царех ва хьона, нагахьа санна деце, хьо царех вац хьона. АллахӀа ший царех хила тавфикъ лолда вайна. Вай вежараша, вай бусалба вежараша яздаь цхьацца дуӀаш да, даар долаш, наӀарсана йихи дад йоах царех, ца ховчар Ӏомаде долаш, Ӏарбий меттала яздаь дӀахо, вайнаьха меттала, Ӏарбий меттала дола лафз Ӏодеша аьттув хургболаш, маӀан даьккха, дуӀаш да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатас хаьттад: «يا رسول الله, Лайлатул-Къадр бийса йолга сона хайначул тӀехьагӀа малагӀа дуӀа дергда аз?» — аьнна, тӀаккха пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», — яхаш дола дуӀа дергда, хӀай Ӏайшат, аьнна. «Я АллахӀ, гешт деш ва хьо, гешт дар дукха дезаш ва хьо, гешт делахь сох», — аьнна, иштта дуӀа дергда, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из дуӀа ца довзачоа, хӀанз дукха мел болчарна довзаш дуӀа да из, доккха дуӀа дац. Хьайна Ӏарбий меттала ала ца хой, гӀалгӀай меттала ала, гӀалгӀай меттала де дуӀа. ХӀана аьлча, Ӏа дуӀа деча хана дег чухь хьа искренность хилар дий, из да хьона керттера цу дуӀага. Ӏа дуӀа Ӏарбий меттала де, дуӀа деш ва хьо, хьай фу дувц хац хьона, хьай фу де хац хьона. Из гӀафил саг ва из, вицвенна саг ва из, цу мо волча сага дуӀан Дала жоп луц. Цудухьа хьай, Ӏа дуӀа деча хана хьай фу деха ховш, хьай Даьлагара фу деха ховш, хӀана аьлча Даьлагара цхьа хӀама дехаш ма вий хьо, фу дехаш ва хьо. Ӏарбий меттала даггара цхьа хӀама дехаш ва хьо, фу дехаш ва хьо, хьо йоах хьога, даьхац сона, да, цхьа дуӀа Ӏомадаьдар аз. Доаллаш дац из. Хьо Даьлагара цхьа хӀама дехаш ва, сага тӀавахачул тӀехьагӀа цхьа хӀама деха ваха ва хьо, цхьа хьай фу деха ца ховш, цхьа хӀама деха оттаргвац хьо сагагара. Оттаргвац. ТӀаккха Даьлагара мишта деха хьай фу деха ца ховш, эггара деррига хьона лургдолаш волча АллахӀагара мишта деха, эггара комаьрша волаш волча АллахӀагара мишта деха, иштта. Цо хьай фу деха ховш, хьай дӀаяхаш дар фуд ховш, иштта де деза бусалба саго дуӀа. Из дуӀа чӀоагӀа беркате дуӀа да шоана, из дуӀа де, бусалба вежарий, къаьстта бийсанна, хӀана аьлча тӀехьа тӀайоагӀача ханашка хьа, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Лайлатул-Къадр бийса, «فالتمسوها في العشر الأواخر», аьнна, тӀеххьара итт бийса чухь лахалаш из, «في الوتر», аьнна, витр бийсагахь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу витр бийса чухь из Лайлатул-Къадр бийса хила тарлу, цудухьа цу бийсашкахь лаха еза. 25-гӀа бийса селхан сийсара бус хилар, 25-гӀа ди да, 27-гӀа, 29-гӀа бийсаш я сай. Витр йоаца вож бийсашкахь бусалба саго къахьега деза. Дала гешт даьр еррига хана чухь къахьегаш хургва. Хургвац витр бийсаш лорае, дӀахо йихийса бийсаш йоаеш. Иштта хургвац бусалба саго. Из дуӀа, бусалба вежарий, Ӏомаде, чӀоагӀа беркате дуӀа да шоана. ШоллагӀа дола дуӀа, цу вай вежараша яздаь: «سبحانك، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين», яха дуӀа да-кх. МоллагӀа цхьа гӀайгӀа, бала хьога беначул тӀехьагӀа, из Ӏа дуӀа дича, цӀена дег чура Дала хьона хьатӀаена йолаш йола гӀайгӀа, бала, хало, саготало дӀаэга йолаш. Иштта беркате дуӀа да хьона. «لا إله إلا أنت», я АллахӀ, хьо воацар кхы хьайна Ӏибадат де хьакъ долаш Даьла ма вац, «سبحانك», хьо цӀена ва-кх аз. Деррига бӀехача хӀамах, ширкалах, керасталах, бӀехача, хьоца тоам мел боацаш долча хӀамах хьо цӀена ва аз. «إني كنت من الظالمين», зулам дечарех хиннав со, сай дегӀа зулам даьд аз. ХӀана, моллагӀа къа деш вола саг вий, ший дегӀа зулам деш ва из. Ший дегӀ кӀалдуташ ва из. Цудухьа иштта дуӀа дар маьл болаш да хьона, лакхавола АллахӀа. Уж дуӀаш де, цу дуӀаех пайда баккха АллахӀа тавфикъ лолда вайна. АллахӀа ше вай хӀамаш, вайна юкъера маслахьат тоадолда, вай хӀама тоадолда, бусалба наха юкъе барт болба, бусалба наьха жамаӀат чӀоагӀа йолба. Бусалба наха нийсхо къоабал ергйолаш, бусалба наьха дегамаш тоадолда лакхавола АллахӀо. «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», яха дуӀа де деза бусалба саго. Дала, хьай дегамаш хувцаш вола АллахӀ, са дог хьай дина тӀа чӀоагӀделахь, соцаделахь яхаш. Иштта хьо дуӀа деш вале, Дала хьа дог чӀоагӀдергда, соцадергда дина тӀа. Цу динах дӀатовжаргвац, из дин дутаргдац хьо нагахь санна. Иштта хуле, хьо нийсхо езаш хуле, нийсхо Даьлагара ехаш хуле, «اهدنا الصراط المستقيم» Ӏа мел оалача хана цӀена дегчура Ӏа из оале, я АллахӀ, нийса наькъа тӀа нийсвелахь со, нийсхо тӀа нийсвелахь со хьо оалаш вале, Дала вутаргвац хьо, Дала кӀалвутаргвац хьо. Иштта нагахь санна хьо дегчура из нийсхо ехаш хинна вале, Дала хьона из нийсхо лургва, е нийсхо тӀа дӀавохийтаргва. Из нийсхо езаш хинна боацаш бола набий, уж ба хьона Дала дӀаюстар баьхараш, тилабаьраш. Ах, царех хила махьажал ва бусалба саг. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا في هذا الشهر المبارك. اللهم بلغنا ليلة القدر واغفر لنا فيها. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك أن تفك قيد إخواننا وأخواتنا في كل مكان. اللهم ردهم إلى أهليهم سالمين. اللهم احفظ دماءهم وأعراضهم. اللهم احفظ دماءهم وأعراضهم، واحفظ دماء المسلمين في كل مكان، واحفظ أعراضهم وأموالهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بكل من يحارب دينك وعبادك الصالحين من الكفار والمرتدين. اللهم دمر جيوشهم، اللهم دمر جيوشهم. اللهم ارفع الوباء والبلاء عن بلاد المسلمين. اللهم طهر بلادنا، اللهم طهر بلادنا، اللهم طهر بلادنا من المفسدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار